Itilikĩte saa 7 masaa ma Africa ya ũmĩlonĩ wa sua, vala tũnengelelasye maũvoo tondũ maendee na ũkĩtĩka. Na ũw'o o tondũ ũilyĩ vala nĩ na wĩkwatyo kana ũendee kũtany'a ilungu na maũvoo kwĩsĩla kĩsesenĩ kyaku namba ĩmwe kya Kyeni TV, kĩsese kĩla kĩũnengelelasye maũvoo o tondũ maendee na ũkĩtĩka. Masyĩtwa makwa nĩ tawa Jimmy Wambua na nĩ na ũthokya. Twĩambĩĩa nĩ kana andũ 12 mewetwa kwĩthĩwa maminie kũtiwa nĩ mathayũ moo na andũ angĩ 10 matiwa na maũmĩsye mai ĩtina wa ĩkundi ĩkũne mũungũ ya kĩũmamai ya Al-Shabaab kũvikĩĩa kũtwaĩĩsya ĩvithũkĩa yai nthĩnĩ wa kĩsio kya Mandera, na vala mĩtũĩko ya mavuti ĩkũwetwa kwĩthĩwa ĩvikĩĩie kwĩw'ĩka ũtukũ mũima. Ũu nĩ kwĩanana na livoti ĩla ĩvikĩĩie kũnenganwe nĩ County Commissioner wa kĩsio kĩu, Bwana Job Mboronjo. Livoti ĩsu tũkũmbanĩsye yĩilyĩ ta ũũ. Twĩtiana na livoti ĩsu nĩ kana ĩtu ya kyeva no yĩendee kũmekũmbĩla ekali ma ndũa ya Matheinĩ ĩla ĩ sub-kaũntinĩ ya Matungulu, kaũntinĩ ya Masakũ, ĩtina wa mũndũũme ũmwe na ũla wĩ na ũkũũ wa myaka 30 kũsyũaa syana ilĩ, na vala ĩtina ũvikĩĩie kwĩyumya thayũ. Ũu nĩ kwĩanana na livoti ĩla ĩvikĩĩie kũnenganwe nĩ mũnini wa chief kuma kĩsionĩ kĩu, o tondũ mũandĩki witũ wa maũvoo Michael Nzioki ũkũtũelesya. Kĩmeto kingĩ nĩkyamina kũkũsĩĩwa kũya sub-kaũntinĩ ya Matungulu, kĩvalonĩ kĩnini kya Matheinĩ, kavindanĩ kala syana ilĩ na mwanake wa ũkũũ wa myaka 30 wamina kũaa syana ithi syake syĩ ilĩ, ila nĩ syana sya eĩtu. Sitwamya Yesu Ngai wakwa na iye nyeu. Andũ wa mwanake ũyũ nĩwamina kũelesya kana nĩvethĩĩtwe ve na mathĩna kĩvathũkangany'o ma kĩ mĩkalĩle yake e na mũka wake ũla mekalĩte vakuvĩ ilungu ya myaka 7. O ĩngĩ aineena na kyeni kya maũvoo, nĩwaelesya kana kwa ilungu ya vakuvĩ syumwa 3, mwanake ũyũ nĩethĩĩtwe aiweta kana e na mathĩna maingĩ ma kĩ-akili, na nĩwĩthĩĩtwe ayasya kana nĩũkwĩyumya thayũ na kũtia oa syana ithi syake syĩ syelĩ. Kwakya nũngũnĩie simũ, andavya eew'e na stress na nũkwĩyũaa. Na ĩla ĩkũnie simũ, kĩla mũndũ e mũteja, vai mũndũ ĩnakwatya. Na after kũmantha ũla ndonya ũkwatya nũũ, naĩwa. Ĩla nesa ũkũnĩwa cousin yakwa athee oke ũsisya, yeetha yĩ too late, ũkaĩthĩa nĩweeyita na atilanga twana twĩlĩ, Michelle na Maki. Kwa masyĩtwa nĩtawa James Ngewa, Senior Assistant Chief wa Matheinĩ Sub-Location. Kĩokonĩ saa 6, ngĩlya nĩ ovisinĩ, noona mwana ooka ovisinĩ. Ambĩa kwoo mũsyĩ nĩkweekĩka ũndũ wa ajabu. Namũkũlya nĩ ũndũ mwaũ. Ambĩa e mwanake wa ngoo wake. Wooaa syana syake ilĩ, na eeyita e nyũmba yĩĩ. Vala nĩvo amina ũkwata ripoti. Nathi polisi, Kĩnyũi Police Post. Nĩ nake na ĩthe wake. Twathi twaandĩkĩthya ripoti ya ũndũ kweekĩka. Na kuma vu twoosana na asikalĩ, twooka mũsyĩ. Vala nĩvo ĩtina wa kũvika na asikalĩ elĩ, twalika nyũmba. Twethĩa yĩ nĩw'o, mwanake nĩwĩsũĩtye nthĩnĩ ya rumu ĩmwe na syana syake ilĩ. Nũtonyie kavyũ, ooa na aikomya kĩtanda. Nĩ kĩmeto kĩnene kĩla kyamina kũkũsĩĩwa kĩsionĩ kya Matheinĩ kũya sub-kaũntinĩ ya Matungulu, vala mwanake wĩ na ũkũũ wa myaka 30 wamina kũaa syana syake ilĩ, ila nĩ sya ũkũũ wa myaka 6 na ũkũũ wa myaka 3, na ĩtina amina kwĩsũsya. Ene nthĩ aingĩ na ala mevikĩte mũsyĩnĩ ũũ nĩmethĩwa me na kĩmeto kingĩ na methĩwa maiseng'a nĩ kyaũ kyaendeea. Maovisa ma volisi kuma Kangundo nĩmoosaa mwĩĩ wa mwanake ũũ, o vamwe na mĩĩ ya syana ithi syĩ syelĩ ila syĩminĩte kũtonywa ngoonĩ na syatwawa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya kũu Kangundo. Ndilivotĩa kyeni kya maũvoo kuma Matungulu, kaũntinĩ ya Masakũ, nĩtawa Michael Nzioki. Kumana na mũnyao mwingĩ na ũla ĩthĩĩtwe ĩkinyĩte na kũkũsĩĩwa nthĩnĩ wa isio syĩ kĩvathũkangany'o vaa nthĩ ya Kenya, yu ndongoi kauta kuma kĩsionĩ kya Turkana nĩsyaumya ũkũlyo kwa silikalĩ nene yĩ ngwatanĩo na silikalĩ ya kaunti ĩsu kũlikĩlĩĩla katĩ na kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ ma kaunti ya Turkana nĩmavikĩĩa kũthĩnĩkĩwa kwa mĩtũkĩ ĩla yaĩlĩte kĩeleelonĩ kya kũĩkĩĩthya kana mathayũ moo nĩmavikĩĩa kũsũvĩĩwa kwa nzĩa ya waĩlu. Leonard Kĩng'alĩ nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo na nũtũmbanĩsye livoti ĩsu kwa ũliku. Silikalĩ ya kaunti ya Turkana nĩyavikĩĩa kũnengana ngalĩ thanthatũ mũthemba wa Land Cruiser na mota thanthatũ nĩ kana itonye kũsisya isio ila ivikĩtwe nĩ mũnyao na ũndũ matonya kũtetheesya isio isu. Turkana nĩyĩthĩĩtwe yĩthĩnanĩa na mũnyao kwa ĩvinda ya kĩlungu kĩasa, na kĩko kĩĩ nĩ kya kũsiĩĩa wongeleku wa ũnyao na thĩna ũngĩ wĩkaumĩle. Mũvĩa wa ũthĩnĩkĩa ũnyao Kenya nĩwavikĩĩa kũelesya mũtalatala wa thĩna ũyũ wĩ Turkana. Silikalĩ nĩyaweta kana mbũsĩ ila iseũvĩtw'e sya kĩw'ũ nĩsyĩthĩtwe na ũtethyo mwingĩ vamwe na isio sya ũvandi. Atongoi ma kaunti ĩno nĩmeũkũlya lĩu na kĩw'ũ itonye kũvikĩwa masukulunĩ vala ve mũnyao mwingĩ. Nĩ livoti ya Kyeni kya Maũvoo, ninyie Leonard Kĩng'alĩ. Tũendeea nĩ kana mwene kĩvĩla nzama ya mangavana na ũla ĩngĩ nĩwe ngavana wa kaunti ya Meru, Bwana Peter Munya, nĩumisye ũkũlyo kwa mũsili mũnene wa makoani vaa nthĩ ya Kenya, Bwana David Maraga, nĩ kana avikĩĩe kũkwata mbau silikalĩ sya mũtiũko. Aineena na makili ma amũika kuma kĩsionĩ kya Meru, Munya nĩumisye ũkũlyo kwa ndongoi ĩno nĩ kana ĩvikĩĩe kwĩka ũu ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ nĩwavikĩĩa kũthĩnĩkĩwa ũndũ vaĩlĩte, vala ndongoi ĩno ĩkũneena ĩtina wayo kũkwata ĩla yĩkwĩtwa devolution torch kuma kwa ngavana wa kaunti ya Makueni, Professor Kivutha Kibwana. Nichukue nafasi hii niseme hongera kwa jaji mkuu mpya ambaye alipewa oath of office the other day. Sisi tunamshukuru kwa kupata hiyo kazi na tunamtakia kila la heri kwa kazi yake mpya ambaye amepewa. Tunajua atakuwa na changamoto nyingi kwa hiyo kazi yake, lakini tunamsihi afuate mfano mwema ambao uliwekwa hapo na aliyekuwa Chief Justice, Doctor Willy Mutunga. Doctor Willy Mutunga alipeana mfano mzuri, akawa mtu wa msimamo na akawa Chief Justice wa kulinda ugatuzi. Tunaomba huyo pia ambaye amechukua usukani saa hii, we hope he will also protect devolution, because devolution requires protection, and especially protection from the judiciary, because the judiciary is the body that has been given a power by the constitution to arbitrate between the two levels of government and even between various institutions of government in the country. So we hope that you will stand firm, you will be firm, you will not serve interests of any arm of government against the other. You will stand for truth and justice, because that is the only way to guarantee stability in this country. Wakitaka tunaendea mtu, tunamwambia, "Wewe huwezi," kwa sauti nzuri, kwa diplomacy. Kwa hivyo tunawaambia wale wanataka, tunawaambia, "Wewe huwezi, wewe huwezi," na mtu anajitoa polepole. Mpaka sisi kama magavana mara moja tukamchagua huyu kuwa ndio chairman wa magavana wa Kenya. Wagavana wanasimamia 40 million Kenyans. Hata akiwa umri wake ni wa chini kuliko sisi, tukamchagua kwa sababu ya ujasiri, kwa sababu ya kujua sheria, kwa sababu ya kufuata ukweli, kwa sababu ya kupenda Wakenya na kuwa defender wa devolution. Tukamchagua tena safari ya pili, wengine wakitaka, tukamchagua. Sasa nilipokuja hapa, nilisikia kwamba 2017 kuna watu wengine wanataka kuchukua hiyo kiti yake. Nikauliza, ikiwa sisi magavana wale tumesimamia kila kaunti ya Kenya tunamchagua, Na nĩ mũsyaĩĩsya mwendwa alilikana kana wende kũmĩlĩkĩlwa nĩ Kyeni kya Maũvoo kwĩsĩla kĩsesenĩ kyaku namba ĩmwe kya Kyeni TV, kĩsese kĩla kĩũetea ilungu na maũvoo kwĩsĩla kĩthyomonĩ kya Kĩkamba mwendonĩ wa saa 7, na ala nĩ masaa ma Africa ya umĩlonĩ wa sua, vala tũũnengelelasye maũvoo tondũ maendee na ũkĩtĩka na ũw'o o tondũ ũilĩ. Kavindanĩ kaa, maovisaa ma volisi kuma kĩsionĩ kya Mandera matwaĩĩsye ũkunĩkĩli ĩũlũ wa ĩvithũkĩa yĩmwe na yĩla yĩwetwa kwĩthĩwa ĩminie kũtwaĩw'a nĩ ĩkundi ĩkũne mũũngũ ya kĩũmamai ya Al-Shabab, na vala andũ mainyiva 10 matiiwe nĩ mathayũ moo, na angĩ 12 mavikĩĩa kũtiwa na maũmĩsye mai. Nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala twĩthĩwa tũũnengelelye mamina kũtũvikĩa nthĩnĩ wa mesa ya Kyeni kya Maũvoo. Na tũitiana na livoti ĩsu, nĩ kana seneta wa kaunti ya Kisumu Mũwandũ Joy Gwendo nũvikĩie kũtũla mũtĩ ĩtambya ĩla ĩvikĩie kwoswa nĩ mũnini wa mũsumbĩ Bwana William Ruto ya kũlea kũvika nthĩnĩ wa kyathĩ kĩmwe na kĩla kĩvanĩiwe kũtwaĩwa kĩsionĩ kĩu kĩeleelonĩ kya kũvotha mbesa sya kũtetheesya aĩmi ma vamba ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana nĩmethĩwa matonya kwĩyendeesya mbee na maisha moo ma kĩũmũnthĩ. Leonard Kĩng'alĩ nũtũmbanĩsye livoti ĩsu. I'd like you to turn your cameras so that you show the multitude of people who came here to welcome the DP. Show the multitude of people who came here to welcome the DP. They are disappointed. Mũnini wa mũsumbĩ William Ruto nũvikie kũmwĩw'ĩthya woo Seneta Joy Gwendo vala ũkosie kũvika kyathĩnĩ kya mũsango ũla wĩseũvĩtw'e nĩ Joy Gwendo kũmatetheesya aĩmi ma pamba ngalĩ ya Kisumu. Let him not fear coming to see us, people of Kisumu East. I come from Kisumu East, and I walk in Kisumu East every day. Nothing has ever happened to me. All I want for the people of Kisumu East is change, development. Mũnini wa mũsumbĩ ewete kana ta ũkosie kũvika kyathĩnĩ kĩĩ itumi itekweleeka. Vandũ vake, atũmie mũandĩki mũnene mũveani wa ũĩmi, Willy Bett. Gwendo ndeĩavitha woo wake, nũndũ mũnini wa mũsumbĩ aĩlĩtwe kwĩtha mũeni mũnene wa ndaĩa kyathĩnĩ kĩu. We hope he did not come because he fears coming to us. When he comes, we will welcome him. Koso nang'o? Me o kyathĩnĩ kyu, mũmbunge wa Rachuonyo, James Rege, nũwetie kana nũkũkitĩa kĩvĩla kyake ĩngĩ aitũmĩa tikiti wa Jubilee ũsakũaninĩ ũla ũkĩte. Rege nĩ ũmwe katĩ wa atongoi ma Nyanza ala matĩtye kyama kyoo kya ODM na kũatĩĩa kyama kya Jubilee. Waziri, I will tell you, without fear or favor, we are disappointed. We welcome you and we know you are the one in charge, but we had things that we wanted to whisper on the ears of our deputy president. Aren't we Kenyans? Angekuja, si ati kuna kitu anaogopa. Si amekuwa akija hapa kila mara. Kwa hivyo angekuja, lakini kitu ya ghafla ikatokea, kwa sababu mnajua shughuli ya serikali ni mingi. Na kwa sababu ile juhudi ya leo ilikuwa mambo ya kilimo, ikawa basi lazima mimi nikuje ili tuongee juu ya mambo ya kilimo. Kũkosa kwa William Ruto nĩkũmũseng'isye mũno Joy Gwendo, nũndũ andũ nĩmeyũmbanĩtye kũmũvokea. Going to campaign on a Jubilee ticket. For now, I am a member of parliament elected on an ODM ticket. But come next year, watch this place, watch this space. Rege will be with Jubilee. The Jokarachuonyo that the government which I am supporting, and I will support the government until I die. Any form of government that will be. Ndi ripoti ya Kyeni kya Mavoo, ninye Leonard King'ali. Nthĩnĩ wa ĩlembeta ya Africa ya wumĩlonĩ wa sua iminĩte kũtilĩka ndatĩka 16 ĩtina wa saa 7, vala tũendee na ũkumĩlĩkĩla na Kyeni kya Maũvoo kavindanĩ ka ĩseso yĩ mwanya ya kũmũkunĩkĩla na kũmũthũima Philomena Mwilu, na ũla ĩthĩĩtwe olotetwe nĩ kana ose mwanya wa mũnini wa mũsili mũnene wa makoani va nthĩ ya Kenya, yĩwetwa kwĩthĩwa yĩendee. Nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũendee kũatĩĩa na ala twĩkwĩthĩwa tũnengeleile nthĩnĩ wa mesa ya Kyeni kya Maũvoo, syaũngama mwendonĩ wa saa 10, saa 1 na saa 3. Na kũvikĩa ũmũsyaĩĩsya mwendwa, nĩvo navika mũthya wa Kyeni kya Maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Ngĩũtũngĩa mũvea wĩ mwanya nũndũ wa kwĩyumya na kũtambany'a nakwa nthĩnĩ wa mesa ya Kyeni kya Maũvoo. Ndekũlwa nĩ kũmatũngĩa mwanya kana mũvea wĩ mwanya onthe ala mavikĩĩa kwaĩlya maũvoo ma ũmũnthĩ. Evo ũla wethĩwa aiwete mavisa kwa nzĩa yĩ mwanya, Justin Nyambura, director, katĩkatĩ wa andũ angĩ na ala mavikĩĩa kũtethya wĩa mũseo. Kuma kwakwa, nĩ kwendea ũsyaĩĩsya mũseo nthĩnĩ wa ilungu ila tũkũmbanĩsye ũndũ ũmwe na lunch ya kwaĩla. Masyĩtwa makwa nĩ ta wa Jimmy Wambua.